ترجع براحتكم يا جماعة، براحتكم. ترجع أبو طارق. ارجع بسرعة، ارجع بسرعة، ارجع بسرعة يا حسن. قعدوه بحاله، قعدوه بحاله، قعدوه بحاله. لا، قعدوه بحاله هنا، قعدوه بحاله. خلاص يا شباب، خلاص، صورتوا، خلاص. يا جماعة، يا جماعة، خلينا نحطه على السحاب. اللي مش من قرايبه يطلع من هنا. خلاص. شيلوه، شيلوه على السحاب يا اخوان. شيلوه على السحاب يا شباب. رجع هذا وراه. هذا شوي. يلا يا جماعة، يا حبايب. يلا يا اخوان، يلا يا اخوان، يلا يابا، يلا يابا، يلا اخوي، يلا اخوي، اي. يلا يابا. شباب، خلاص، خلاص، كم صورة يا محمد، يلا. خلاص، يلا. يا جماعة. الثلاجة، يلا يا اخوان. الثلاجة الحين. ما ينفعش يا اخوان. يلا، يلا يا ابوي. حسن.